Silo bonaipé namé dung, ég adin aro lai oying, odokké sagoli adin aro alu guti, odokké video sém skip mapé ka:til-la: bilangka kapé bonaiji odokké. Silo Deobar émpila husbandokké duty sin kamang, émpila silo special khana hobo aro. Odokké sé sagoli adin dé. Sagoli adin dém silatobong odokké bajipé, émna piyaj aro alu guti. Adangko piyajém létto, marangko létto, odokké sé ainpé ka:to, nohoru adangém bidubong. Béto kam émna dakbong, pékindubong. Odokké sé bajitungai, adangko bajila:, video do majo ainpé monimam dungai, odokké adangko ajo:ko numoge:la, odokké piyajém léddungku, léné piyajém. Odokké sé ka:to lo:to, odokké red chilli aro dhoniya powder mélíktung dé odokké. Guys, kalé dokan do pura odokké, ngok husband odokké ngom jogali bidubona. Jehetu silo Deobar, specialpé dobo paye émna lo:to, ré:bí ég adin aro odokké sagoli adin bomna ga:tungai, odokké sé ka:to oying ke:dubong, sagoli adin dém ke:dubong. Odokké dokan do pura guys kanggato. Ngo kalaran isor bidubong, odokké sé ég adin dé sin baro ra:la dubong, sé ég adin dém lang lai oying dém ra:yé, émpé bajimapé boilyé, odokké sé alu guti sém lígyéku sagoli adin do. Odokké sé lai oying dé, lai oying sé tinta amung gora:gém 10 toka la:tom dajoko. Odokké sé guys, alu guti líktungkubong, ajo:ko numoge:la alu guti lígge:la, odokké alu guti sém sin numoge:la, odokké atsém ajo:kopé lagi, odokké ka:til lo:toka. Ka:to guys, odokké ka:to lo:to video skip mapé, odokké finally guys, ke:létobong, odokké ka:to. Sé sagoli adin dé lang alu guti ke:nam dé, odokké sé ég adin dé lang lai oying dé, odokké pak dopo pa baro. Ég adin aro lai oying dé dopo yangkang, odokké boilnam dé. Odokké sagoli adin dé sin baro dopo ra:gai. Jehetu ngolu ég adin aipé maya rakto, émpila ég adin dé dopo yangkabona odokké sagoli adin dé. Odokké ngok video sém ka:popé ka:tomílo like, comment, share and subscribe bilangka. Odokké Facebook do ka:lumílo follow bilangka. Bye. Ako notun video do ríksulangkupé.